Löw in de Hanse. Op den Borgplatz vör den Dom stellt de Welfenherrscher Heinrich in't Johr 1166 den Löw op. Heinrich hett den as Hertog von Sassen un Bayern as sien Wappendeert utsöcht. Brunswick warrt en Hannelssteed, de den Toon angeven deit. De Stadt höört af de Mee vun dat 13. Johrhunnert to de Hanse. De Brunswicker Löw brüllt luut mit in den Bund von Lübeck, Hamborg un Bremen. Üm de Borg rundüm geiht de Oker. Op de ole Koort warrt een gewohr, wo eng Brunswick in't Middelöller al dicht baut is. Man de Minschen an Kohlmarkt gaht op de Barrikaden. Brunswick warrt 1432 unafhängig von den Herrscher. Ehr Döst is op dat Freesien utricht. De Brunswicker Mumme warrt in de Hanse de Exportslager. Dat geiht glatt den Hals hendaal un wohrt lang. Allerbest kann dat op de Oker wegföhrt warrn. Dat is de Weg, de de Löwenstadt mit de Welt verbinnen un veel Geld inbringen deit. Vun af 1494 föhrt Brunswick een vun de veer Machtblöcke vun de Hanse an. Dat sassische Quarteer warrt dat nennt. Dor höört ok Hansestäder as Lümborg to. Dicht bi de Andreaskark liggt de ole Stadtwaag. De is 21 Meter hooch un de gröttste Fackwarkbu vun Brunswick. Op dat Spieker- un Waaghuus is wat op Brunswicker Platt schreven, op Oostfäälsch. Dat snackt oder spreket de Lüüd hüüt noch. De Brunswicker wohrt ehr Spraak just so as den Löw. Een vun de bedüdensten Handwarkergilden in Brunswick is de vun de Beckensleger in de Neestadt. Se hamert in de Hanse ünner dat Teken vun den Försten mit den Löw nich bloot eenfache Kedel för de Huusfruens. Hochtiets- un Dööpschalen, utsmückt mit Biller un Ornamente un in Brunswick maakt, dat is Hannelsgoot för den helen Oostseeruum. De Markt vun de Ooltstadt is de Messestee vun Brunswick. Dat is dat Gegenstück vun de Börger to Borg un Dom vun den Hertog. De Markt wiest Hansestolt. Dat Gewandhuus an Ooltstadtmarkt is Lager, Verkoops- un Gildenhuus vun de Gewandsnieder. Blang de Brunswicker Mumme bringt vun hier Dook un Stoff goot Geld in. Goot drunken, goot hamert, goot mit Dook indeekt un goot brüllt Löw. Bet de Hanse in Lübeck 1669 oplööst worrn is, weer Brunswick een vun de letzten Hansestäder.